Ki nongialam ka Garo Students Union Western Zone ki la dawa na u Deputy Commissioner ka South West Garo Hills District ban thung nonghikai noh kloi lan ha kawei ka Lower Primary School kaba don ha Sandilgre. Kane ka dei ka skul jong ka sorkar bad ka la don mynta la ar snem shiteng ba la pynkynriah kam ia iwei na ki nonghikai jong kane ka skul sha kawei pat. Hynrei ym shym la thung ne phah nonghikai da iwei pat ha kane ka skul haduh mynta mynne. Na ka jingbym don nonghikai shuh ha kane ka skul, la hap ban khang khyrdep noh haduh kine ki sngi. Bad da ka jingsngewkhia ki nongialam jong ka GSU ki la dawa mardor na u DC ba u dei ban thung nonghikai noh ha kane ka skul, namar ka long ka jingduh kaba khraw na ka bynta ki khynnah rit jong kane ka thaiñ. Mitela, chinga Garo Students Union-ni gita jekon da·alo chinga ia Sandilgre songona chinga visit ka·achim, chinga baksa Salmanpara Garo Students Union-ni unit-ni manderang donga. Dake ia Sandilgre-o chinga visit ka·ani miksonganide, ia Sandilgre songo, ia da·o an·chingni ki·sangchi nikenggipa ia school nok dongachim, jean government LP school ong·achim, ia school noko teacher saksaba da·odipet dongja. Maini gimin ia teacher-ara, jean skango saksa dongachim, ua teacher-ara bilsi gnina skangan transfer ra·e gipin school-na re·angaha. Uni sepon ia teacher-ni transfer ra·angani ja·mano ia school-na da·odipet darangkoba office-ni iano ia vacant post-na appoint ka·ata dongkuja. Uni gimin ia somoio chinga iako visit ka·baha, dake chinga iano school-ko visit ka·engon iano school dongja, school-o teacher dongja nikna gita man·aha. Aro indake ong·engon bang·a problem-ko chinga nikna gita man·a. Maina school-o bang·a student-rang dongachim. Indiba ia student-rang da·o brangna gita nangenga. Beben, mitam student-rangde chel·gipa biaprangona, ua Okchokgre aro Kimdegre dakgipa government school-rangona re·ange, uamang an·tangni skianirangko dakenga, indiba mitamrangde ia school-o jerang student ong·achim, iarang drop out ong·emina da·ode noktangtango donge. Uni gimin iara blongen mingsa ia school-na blongen dal·begipa problem ong·a ia student-rangna. Uni gimin ia da·alni bako chinga DC-ko re·ange gronggen, aro chinga bina written-koba complain on·gen, iano ia school-o ta·rake ia teacher-rangko appoint ka·china gita chinga DC-na agangen, aro chinga demand ka·aniko dakgen. Uni gimin, aro iasan ong·ja, beben school-o teacher dongjagenchimode maidake bi·sarang re·bagen? Uni gimin ia teacher-kode ta·rake watatna nanga ine chinga GSU-ni gita iakon agantaitaienga.